Nêkeno, maneyê ey nêzano. Ina ay ra eka ma temam musulmaney tey. Ma heqîqeten lê vatişî Homê, lê vatişî pêxemberî Homê têbigêrî, dinya ma benî fatihî dinya. Dinya pêr ma rê xizmet ken. Ma her çî ra xelisîn. Lakin dinya wext ame, yew qerebalix, yew gurultî ke ame, ma pêr ca verdê. Inka di merdim ame, wellay cendirmê ma şima yo îta nêvindetê. Hela se bîn, hela şima se ke, ay ra nîyo, merdim gerek bi heqîn bawerê Homê bo. Di huzurê Homê de bi heqîn vindiro. Çîkî gere nîyar xiyarê xo. Mi şima rê va, şima wextê amey waaz nesîhet, şima amey camîya, xo têna bizanên. Goşî xo ra dûr şêrên. Goşî xo medên xeyrê Homê. Çimanê xo meverdên. Çi di çi, sînema nîya. Eno tîyatro nîya. Waaz û nesîhet. Ê wextê tu xwu têna zana, tu îstîfade ken. Lakin wextê tu raştî xwu ra anîyayî, ay ca ra anîya, tu goşî xwu da şarî ser, kam yeno, kam şino. Çinî. Walla inka ez çî şima de, ez vana, ez şermayena ez vaj. Ez nîyo. Şima goş, tikê ez qe goş day. Goşî şima, şima ser nîyo. Goşî şima ancî nefsê hewayê şima ser. Hela kam şino, kam amo, kam se keno. Tikî jî ay, meqsedî aw. Înta ra yew faydeyêkî aw. Hela kam se keno, kam îta o, çe bîyo, çi yo, yew meraqêk o. Yew hewadisêk beşnawo. Yew hela çi yo, ay ra yeno. Zaf estî, yanî xalîsen, bi heqîn Homê ra biterso, îtaat bikiro. Tay, ina ay nîya, enne mekirê, ne, ne, lazim nîya. Ina eziyet şima rê manen. Ina ay ra. Peyxamber vano, Allahümme inni es'eluke îmanen yubaşiru biha kalbi. Ya Rabbî, ez ti ra yew îmanêk wazena. Yew bawerîk wazena. Ew bawerî bi vatişî tu. Ew bawerî bi vatişî Hezretî Muhammed, peyxamberî tu. Ez di qelbê xwu de vînî ew îman. Ew bawerî ez vîn. Budak ailesine, Ayten, Jale, Nihat. Ay qabaya gerek ma bêrî. Ya Rabbî, ez kê xwu ra heta îta amîya. Ez amîya tu yew bawerîkî bidî min. Bawerî vatişî xwu bidî min. Ez amîya tu bawerî vatişî peyxamberî xwu bidî min. Û ez ew bawerî di qelbî xwu di vînî, pê emel bikî. Ina lazim o. Ina wextê merdim bi ena bi nîyet ame, kam yeno, kam nêno, kam se keno? Go elaqê mi ka pê çinî bo. Lakin gerek elaqê mi bi ew goştarî vatişî Homê bo û bi zanayîşî ew vatiş bo. Maneyê ew vatiş, netîceyê ew vatiş ez di qelbê xwu di biyarî ca. Ez di goşanê xwu di verdî. Bizanê bandê pê emel bikî. Ê wextê ti îta ra wuriştî, ti enî vatişan çîkî goşî tu di nêmend, çîkî eqilî tu di nêmend, çi fayde ci ra vejeno? Çîk çin o. Ina ay ra gerek wext tu dîqet kerd, çend kelîman di goşî xwu di verd. Dîqet bik, wa di goşî tu di bimano. Wa di eqilî tu di bimano. Wa ew bawerî jî, bawerî a vatişî di qelbî tu di virazîyo. Tu jî ew vatiş, eserî ew vatiş di qelbî xwu di vînî. Ew bawerî di qelbî xwu di vînî. Rehmetî Homê di qelbî xwu di vînî, zaf çîkî rind o. Inka rehmetî Homê tikî qelban di est, çira qelbî xwu di vînî? Allah! Wellahî est o. Inka zaf merdim est, inka di qelbî de ew çî virazîyo. Ela o a gerek tu ay qelbî xwu di vînî. Ya Rabbî, wellahî tu raşt. Qala tu raşt o. Tu yo Homeyê ki merdim tu rê îbadet biko, tu pê, tu vînên. Tu pê zonî. Agahê tu pê est o. Tu eşnawenî, tu vînenî, tu zonî. O eynî eserî, wextê ame qelbê merdiman, wellahî merdim vîneno. Wellahî merdim vano ya Rabbî tu heq î. Qala tu heq a. Ina aye gerek ti ino ti qelbê xwu de vînî. Wexto ti enê dî, hinî mesele nêmaneno. Ti hinî bawerî ti de virazîyen, dinya bêdo, ina bawerî qelbê tu ra nêvejeno. Lakin wellahî wexto nêro, fayde çin o. Ti şêrî Hezret Muhammed vînayî, fayde çin o. Ina aye ra rica kena. Cum'o, cum'o nê, cum'o nê, xwu rica, rind Homê biyar xwu vêr. Va ya Rabbî min, ti mi vînên. Ti mi ra eşnawen, ti bi qelbî mi zonî, ti zonî ez bawerî bi tu ya. Ya Rab, îman mi bi tu ard, mi îman bi pêxemberî tu ard. Ya Rabbî, bawerî qalan, bawerî vatişî xwu di qelbî mi di biyar ca. Amîn. Ez bi temamî vatişî tu bawer bî. Ya Rabbî, bawerî vatişî Hezret Muhammed, bawerî şerîetî Hezret Muhammed qelbî mi di viraz. Amîn. Ez eserî di qelbî xwu di vînî, bi zon fayde nêkeno. Amîn. Ê wextî ew eser mi qelbî xwu di dî, ez zana ya Rabbî ti heq î, mi tu ra waşti da min. Îmanê merdiman qewî beno. Enka rehmetî Homê est, mewcud o. O zaf qelban de eserî mewcud o. Ina aye ra vaj, ya Rabbî, ti min îta ra mehrûm mek. Amîn. Ew eserî rehmetî tu di qelbî mi di viraz. Amîn. Ez vînî, ya Rabbî, ti mi mehrûm mek. Amîn. Çira wextê ez wirişta, eger çinî bawerî nêvirazeno. Vana wellahî zur, wellahî mi ez zur nêkena, raşt a. Rehmetî Homê enka mewcud û est o. Kam veyê xwu bido Homê Teala, Homê Teala verê rehmetî xwu dano qelbî. E wellahî mi belli ra. O vatişî Homê çî kena. Ez vana, Homay Teala şima kerdo layîq rehmetî xwu. Înşallah, înşallah. Mi ra mîyeser kerdo, vano Selahaddîn, vaj Homay Teala şima kerdo layîq rehmetî. Nur o, nur o. Eger şima êno îtaetê xwu de dewam bikirî, Homay Teala gunanê şima af keno. Înşallah, înşallah, înşallah. Homay Teala rehmê xwu şima keno. Înşallah. Homay Teala şima rê dereceyê pîl dinya axiret di virazeno. Înşallah, înşallah. Homay Teala gunanê şima af keno. Înşallah. Homay Teala rizqî şima helal pak zêd keno. Dinyayê şima zêd keno, rind keno. Şima rê keno rehetî. Şima rê keno selamet. Homay Teala temamê nîmetî xwu şima ser îhsan keno, eger şima pê bawer bibî. Eger şima daîmî limajî xwu bikir. Eger şima zekatî xwu bi heqî bidî, tede xîyanet nîkir. Di ewladanê xwu de dîqetî misilmanî bikir. Çimkî heta di keyanê şima de bêemrê Homê bibo. Yo di key tu de Homê rê îbadet nêkiro, îtaê Homê pêxemberî nêkiro, di key tu de bo, ti jî ay qebul bikirî, eno laj min o, eno kênê min a, ena cinê min a, eno wezîyet heta şima de bibo, nîmetî Homê Teala di ên muhîtê ma de temam nêbeno. Ez ay ra vana, bêrên ma lez bikirî, ma erê manên, apê manên. Ma hê bawe çi, hêvî şimay, bawe şimay. Bêrê wa henî zî kên ma di wa henî bêemrî Homê, bêîbadetî wa di kên ma di wa henî çinî bo. Ma nê cinîyanê xwu di vînî, ma nê di lajanê xwu di vînî, ma nê di kênanê xwu di vînî. Ma pê razî nîbî. Bêrê ma enê bikirî, ma xelisîyên. هم يحزنون. Îbadur Rehman ay. Yînî tersî ezab çin o. Yînî mehzumîyetî, saadet, selamet yînî çin o. Yanî guna ra berî bên. Temam saadet, selametî axîret Homay Teala yînî îhsan keno. Dinya de ezîz keno, serfîraz keno. Bi dostayê xwu temamê felaketî dinya û axîret de pêdê de xelesneno, ezîz û serfîraz keno. Nihayet ma enka ewsafan yî wanên bi Quran. Şima yînin goşdarî bikirin. În ewsaf şima kaw xwu de biyaro ca. Paya xwu de, kam de esto în ewsaf, în merdim beno Îbadur Rehman. Vano, وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Îbadur Rehman ay, wext rayê xwu de şinî, di rayê xwu de bi sukûnet, bi wîqar, bi tewazu şinî. Yanî bi fexir, bi quretî, bi tekebbirî rayê xwu de nîşin. Wextî yew cahilêk, yew fasiqêk, yew minafiqêk pê henek bikir, belê xwu ca bifêsawo, ezîyet bidi ci, Ew merdim vano, ma ay merdimî, ma çoy zerar ziyan nêdanê çoy. Nê ço zanê ma ra, nê çoy dest ma ra ezîyet nêbena, ma ay merdimî. Homay Teala ser selamet bido ma, bido şima. Ma şima rê rindî wazên, selametîyê dinya wazên. Ema şima bi ma, ma xirab zonî. Şima bi ma henekan kenî, bi ma huyên. Wu zano bi ma. Siba ma zanê kam bi kam huyên. Êr ti bi mi huyên, siba ez bi tu huyena. Lakin huyayîş tu banê beno bermayîş. Huyayîş ma beno ebedî, tu ay çax bermên. Bermayîş an beno hizet tu, huyayîş beno ê ma. Ema ti êr bi ma huyên, bi misilmanê ma huyên. Rojêk yeno tu bermên, ma jî beno misilmanê xwu. Binê dayê xwu ma şa benê. Çira? Bi dîdarî ma şa benê. Bi nîmetî cennet, bi îhsanatê Homê, bi cînartî Resûl Ekrem ma şa benê. Ema êr şima bi ma huyên zerar nêkeno. Homa ma îslah bikiro. Homa ti jî îslah bikiro. Vano vêreno. Yînî nêkeno, qewxa gurultî nêkeno. Vano vêreno. Çira? Sehabî wextî misilmanê bî, muşrîk, kafir bîyîn huyên, hela ban ban, gez ver miren, çiplak, perîşanê yin ra banên, enê na vanê ma benê hakimî dinya. Ma dinya saadet selametî dinya benê, ma hela banê yin ra. Halî yin ra banê, wezîyet yin ra banê, banên qalan yin ra banê. غر هؤلاء دينهم. Enê dînê yin, enê na xapîno. Haşa sima haşa Hezret Muhammed, enê na xapîno. Vano şima eger mi dima bêrî, şima benê hakimî dinya. Hûnî ters vera nîştanî şêrî tevera desmaj xwu bîrî û vanî ma benê hakimî dinya, pê henek kerdên. Pê huyên. Ha, pê huyên, hela meverde. Pê huyên. Pê huyên, ayna. Îbadurrehman, me sehabî. Vêrtê vatê Homay Teala aqil, şuur bido şima. Şima kufr û delalet ra bixelesno. Homa selametî bido, vatê vêrtê veng xwu nêkeno. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Îbadurrehman ay, wextî yên kîyanê xwu, mesela guranê xwu dinya roj qedînên, yenê kîyanê xwu, wextî yenê kîyanê xwu limaj xwu kenê, Homê xwu rê secde benê, di qiyam de manenê. Yanî limaj kenê, limajê mexrebî, limajê îşayî, sunetanê limajan kenê, di rukû de manenê, di secde de manenê, di qiyam de manenê. Heta Homê xwu rê îbadet nîkirî, îtaê Homê, lutf merhemet Homê heta nîwazî ra nîkunî. Wextî ra kunî, badî edayê limaj, badî edayê sunnetan, badî edayê zikr îbadet xu badî ra kun. Îbadur Rehman ay. Nê kî yenî kê xu bê limaj, bê dezmaj, bi cenabet, îsyanî kufrê Homê ser ra nîkun. Yanî, di îtaê Homê de dewam kenî. Wextî gurê xu qedînê, amê kê xu, di kê xu de limaj kenî, îbadet kenî, qiyam, xu ra, di qiyam de Quran wanê. Rukû bên Homê, rukû kenî, secde bên. Lutf merhemet Homê wazenî. Badê în îbadet ra kun. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. Vanê, ya Rab, ti ezab ma, ezabê cehennem ra hez hîmaye bik. Amîn. Çira ezabî, zaf ezabêkî giran o, tehemul nêno kerdiş. Goş nêeşnawit, çim nîdîyo, nêamo xatir xiyalê însanan ezabêkî zaf pîs, zaf giran est. Ay ra ya Rabbî ti ma ezabê cehennem ra bixelisnî. Amîn. Ti ezabê cehennem ma ra serf bikî, ma ra dûr fînî. Amîn. Vanî, çira ezabê cehennem nêno tehemul kerdiş? Ezabêkî zaf ezîyet dano merdiman. Merdiman rezîl ruswa keno. Ay ra ya Rabbî ti hifzî ma bikin ezab. Amîn. Ezabê cehennem ra. Vanî daîma dua kenî, nîyaz kenî. Homê ra af mexfîret xu wazenî. Homê ra hifzî xu ezabê cehennem ra kenî. Yanî îbadur Rehman ay. Vanî, إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ya Rab, cehennem zaf cayêkî pîs o. Zaf meqerrêkî pîs o. Cayêk, mekanêkî zaf pîs o. Ay ra ya Rabbî ti hifzî ma bik. Eno mekan ra, eno ca ra. Cayê cehennem, cehennem ra ma hifzî ma bik. Amîn. والذين إذا أنفقوا. Ay îbadur Rehman, ay wextin malê xu de înfaq kenî, werdişê xu de, di dayîşê xu de, di xeyr û xeyratê xu de, nê misrif î, nê kirkit. Yanî di mabênê ay de yê. Nê di hed zêd sexî, nê hed ra zêd temahkar xesîs î. Yanî ew çî ke Homê daw yin, di werdişî xu de, di xeyr û xeyratî xu de, di hemdê xu de kenî. Hemdê xu ra zêd nêkenî. Nê zêd îsraf kenî, nê zêd temahkarî kenî, xu vêşan verdenî. Waxut malê xu rêk pêr danî xu bê xerclix, bê rizq verdenî, ê nêkenî. Çi yê ra biqedîyo, xeyr xeyrat yin, çi yê ra biqedî. Di hedê xu de, bi goranê wezîyetê halê xu, nanê xu wenê, danê xu ra, danê tutanê xu, danê misafiranê xu, xeyr û xeyrat xu kên. Lakin hed xu ra zêd nê îsraf kenî malê xu de, nê di werdiş û di xeyr û xeyrat xu de kirkitî, yanî temahkarî, bexîlî nêkên. Daîma di eno werte de di sexawetî xu de dewam kenî, lakîn îsraf nêkên. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Îbadur Rehman ay bi xeyrê Homê venda yoyê bîn nêdanê. Allah! Homa kî bîn nêzonê. Yo qudret û quwetê kî bi xeyr qudret û quwetê Homê Teala qudret û quwet nêzonê. Îmanî bi xeyr Homê bi coy çin o. Bawerî yê bi xeyr Homê bi coy çin o. Zanê bi xeyrê Homê Teala îlah çin o, mabûd çin o, merdiman ezîz serfîraz biko. Weyaxut felaket musîbet biyaro sarê merdiman. Def'ê felaket musîbetan merdiman ra biko. Çin îlla hey Homê Teala. Bi xeyrê Homê Teala çî ki çin o bêro vernê merdiman, wa bêro sarê merdiman. Îlla bi emr û îradeyê Homê. إنه, heqîqeten ew merdim, يتوب إلى الله متابا. Agêraw îtaê Homê bi agêrayêkî raşt, bi tewbeyêkî nesûh, bi îtaetêkî tam agêra Homê Teala. Tewbe nîmetêkî zaf pîl o. Merdiman ezabê Homê ra xelesneno. Ya Rabbî, ti ma ezabê xo ra bixeles. Amîn. Ti tewbê in bi ena şekil tewbê ki badî tewbê emelî salih ma rê îhsan bik. Amîn. Ma de emelî salih de dewam bik. Amîn. Ya Rabbî, ew devir senê agêra waharî xo, waharî ci ra memnun bi, pê memnun bi, pê şa bi. Ya Rabbî, ma jî agêra. Amîn. Ya Rabbî, ti ji ma ra memnun bi. Amîn. Bi tewbê ma, bi îtaê ma, amîn, şa bibi. Amîn. Qusûrê ma af bik. Amîn. Ma daxilî cennetî xwu bik. Amîn. Ma bik layîqî îtaê xwu. Amîn. Ma bik layîqî îbadetî xwu. Amîn. Ma bik layîq nusretî dînî xwu. Amîn. Wellezîne la yeşhedûne zur. Îbadirrehman ay şehadetî zur nêdon. Çîkî çimî nêdû, goşî nêeşnaw, nêzanê, ay ra behs nêkê, nêvanê. Qabî xatirî merdimanê xwu, qabî xatirî eqrebanê xwu, qabî xatirî dinyayê xwu zur nêkenî, şehadetî zur nêdan. Çîkî çimî nêdû, nêvan. Çîkî goşî nêeşnaw, mi nêeşnaw. Çîkî nêzan, wela nêzan. Heşkî kam beno, qabî nefsî xwu bo, qabî pîyê xwu bo, qabî biranê xwu bo, qabî ewladanê xwu bo, bi ena şekil zur nêkeno. Çira? Terseno. Şehadetî zur ra terseno. Şehadetî zur qelbê merdiman sîya keno. Nûrê îman qelbê merdiman ra beno, keno zulmet. Ena ay ra terseno. Qabî dinya zur nêkeno, şehadetî zur nêdano. Peyxamber sallallahu teala aleyhi ve sellem vato, ew merdimî qabî dinyayê şarî axretî xwu danê, yî ra hertêr her çin o. Çira? Axretî xwu bido qabî dinyayê şarî, şêro şehadetî zur bido, malî nîbo vaj malî yo. O fiil herekat nêkeno, qabî xatirî vaj wele yê kua, yê kiş, yê va, zur bikiro, ino şehadetî bido, se keno? Axretî xwu dano. Bi dinya ew merdim, bi sebeb memnunîyetî ew merdim axretî xwu dano, xwu axretî xwu ra mehrûm keno. Yî ra hertêr hîn her çin o. Heqîqeten yî ra hertêr her çin o, merdim axretî xwu bido bi dinyayê şar. Ina ay ra Homay Teala vano, îbadirrehman ay şehadetî zur, qala zur nêbo. Çîkî goşî nêeşnaw, çimî nêdîyo, o nêzanê, ay ra behs nêkenî. Tersenî, ma îftira nêkenî, ma zur nêkenî. Çira? Ma Homay xwu ra tersên, ma axretî xwu, wellahî cennetî xwu kî bi verayê bi qasî erd ezman o, ez aw cennetî xwu nêdana bi 1000 hebî pê zê tu. Bi mîlyonek zê tu. Ez bi wirdî cennetî xwu bidî bi menfeetî tu, bi memnunîyetî tu, ez şêrî cehennem, ez ay nêkin. Îbadirrehman vanê ez ino felaket, ina hertî nîyana xwu ser. Çira? Tu dinya di menfeet bînî. Kar menfeetî tu, dinyê tu ra bêro, ez jî qabî ew kar menfeetî tu şêrî cehennem, cehennem de ezab vînî, ew cennet di bi qasî verayê erd ezmana xwu mehrûm bikî. Haza zulmun azîm, van inê yo zulmêkî zaf pîl o. Nîke. Ve iza merrû billehwi merrû kirama. Wextî yo cêk di tede gune yeno kerdiş, tede gune virazîyeno. Mixalifê şerîet fêlê efal beno, ew cê ra remeno. Mudaxile. إنه, heqîqeten ew merdim, يتوب إلى الله متابا. Agêreno, îtaet nêkeno, yo qewxeyêkî, yo gurultîkî vîneno, nêkono mîyanê ew qewxa û gurultî. Çira? Terseno. Van ez bikum mîyanê yîn, ez zê yîn bena gunehkar. Ez zê yîn xwu bi ezabê Homê riswa kena, remeno dûr şino, bi meqûlî qarişnê. Welew kî merdimî, pî bû, birêyî bû, wextê mixalifetê Homê kenî, mixalifê şerîetê gêrenî û xwu gunehkar kenî, wij wextê dî vêreno. Nêkono mîyan gurultî û qewxeyê. Mîyan gunanê. Çira? Van ez Homê ra tersena. Êr dinya û siba axiret o. Cezê guna esto. Ez qabî in merdimanê xo, bi sebeb barixê min a, bi sebeb eşîrê min, bi sebeb merdimê min, dewijê min, ez şêr bikim yan gunan yin. Xo pîya zê yin, xo gunehkar bikî, xo riswa bikî, nê, wela ena ez, ena nêkena. Çira? Homê ra tersena, we'dê Homê heq o. Kam bikiro bi nefsê xo keno. Her kes bi gunê xo şino cehennem, her kes bi xêrê xo şino cennet. Çoy bi gunê çoy şino cehennem, nê bi xêrê çoy şino cennet. Wela ez xo nêkena şirîkî gunan yin û ez xo bi ezabê cehennem riswa nêkena. Êro barixê min a, siba nê barixî manen, nê eşîretî ma, nê dinya maneno. Nê eqrebatî, çik nêmaneno, ezab maneno, rehmetê Homê maneno. Ena qabê xatirî barixê xo, qabê xatirî merdiman xo ez wurzî, zê yin xo riswa bikî, xo bikî musteheqê ezabê Homê, nê, ez aw gure ra ez dûr a, ya Rebbî tu mi dûr bikî, dûr şino, qarîş mudaxile nêkî. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم. Ey wextê ti ayatê Homê ci rî biwanî, ezabê Homê biyarî vîrî, rehmetê Homê biyarî vîrî, ci rî vajî axret esto, cennet esto, cehennem esto, rehmetê Homê esto, ezabê Homê esto, ti wextê ci ra vajî, wijî zê merdimî kuer bo, zê merdimê ki ker bo, bi aw şekil nîyo, goşdarî keno. Hed cî esto, hed merdim goşî esto, bi goşî xo eşnaweno, bi çimanê xo vîneno, bi aw şekil goşdarî ayatê keno. Terseno, lerzeno. Çira? La o waiz vano Homê Teala ra bitersê, îtaetê bikirê. ولا يعذب, zê Homê Teala ço merdiman muazeb nêken. Zê Homê Teala ço merdiman rezîl riswa nêken, qeyd ben nêken. Homê ra tersen. Inay ra ser vaaz nesîhetan. Çira van en vatişê Homê yo. Eno dawetê rehmetî o, dawetê Homê Teala o. Inay ra goşdarî keno. Xu kayqî rehmetî o. الذين يقولون, Rahman, ay vanê, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Vanê, ey Rebbê ma, cinîyan ra, ewladanê ma, cinîyanê ma ra, ewladanê ma ra, Her kes goşdarîya çik. Allah! Hakikaten. Te mi nişte bikir, mi çi bikir? Lane pek dinya ha. Mi dark. Lane şima de huzur bibin. Şima de dik be, şima xo huzur Homê bivîne, şima çira? Yo, di merdimî amê, çi yo? O şima do. Şima pey werişti edebiyo. Çi qiyam o. A qîyamet, a qîyamet werişte bi. Di merdimî ame a. Ez çik nêva şima. Çi? Heya merdim gerek bi çi biku. Şerm merdim di wextî huzur bidu. Merdim cêrîna banu heya. Merdim xo ra bişerma, ez gir Homê da. Ez goşdarî wazê Homê ke Quran ma vat şima ra. Ba çim şima ne şima ku. La şima ne Quran. Wela şima ma Quran vatiş, Homê şima ra vatay. Tê dadime amê a. Ne wekî padîşah bên, asker bên, ordî bên, sîmet bên, çi bên an şima ne çi yo dime. Helal a merdim amê. Ez pê payîz qey vanî çi çi. Selam ne koyî. Ya, ya, mekrin. Ay ra şima hema merdim, wellahî, vano yo saetê ki musulmanê kaş bi cirî, belê, şima nêbi setan, nêbi dewaman, nêbi ki musulman, abi, ti nîyanê kam amo. Sebî goşte bikerdin. Awo şima o kam yo bîn, neyse, herkes goş ma rakenu. Ne şima goştarî, goşî şima bande, goştarî vaaz nesîhet. Yo, qa ki dinya bo. Çiki bê mi goşî derg bê, derg ben, wextî çi kitabê Homê, pêxember goşî ki beno, çiki nê goşî şima. Homa cek dibe ma الذين إذا ذكروا بآيات ربهم. Vatê ayetê Homê, rehmê Homê ra, ezabê Homê ra bêr behs kerdiş ma a vatên. Hezê kora, hezê kerra nêkenî, ya nêkenî. Yanî hezê ku çimî est, goşî est, goştarî çi. Yanî aynen bi goşanê goştarî, Homê ma se. Ayet Homê ma rê çi vano? Rehmet vano, aya ezab vano. Rey red beyan keno. Ve rey delalet beyan keno. Kurî pê behs. Eyra sahabî wextî Peyxamber, îman Peyxamber ardê. Vatên, ya Resulallah, ma bawerî ma bi Homê virazîya, ma îman bi Homê Teala ard. Ma îman bi Peyxamberî tu ard. Inka ma zanî rehmetî Homê esto. Netîcê rehmetî Homê cennet o. Bonî. Ma zana ezabê Homê esto. Netîcê ezabê Homê cehennem o. Ya Resulallah, rey cennet ma rê vaj. Rey îbadet Homê ma rê vaj, ma xwu rê pê bihesî, pê emel bikir, şêrî cennet, ezabî ra bixelisî. Ya Resulallah, o fêl efal ma beno cehennem, ma riswa keno. Ya Resulallah, ay emel ma rê vaj. Ma ay emela beşnawin. Ma hifzî xwu bikirî, ma ezab cehennem ra bixelisî. Netîcê misilmanî îna. Zobî çik bînî yo. Sahabî dêne di kelîmeyî. Wextê ti bi Homê bawer kerd, ti bilî tu rehmetî Homê bawer kerd. Ti bi ezabê Homê bawer kerd, lazim in gerek ti ezabî ra bitersî, xwu ezabî ra bixelis. Tu wextê bawer kerd rehmetî Homê est, lazim in gerek ti hezê rehmetî Homê têbîgêrî, xwu bikî layîq rehmetî Homê. Îla ay çi gerek goşdarî ti yo. Mem goşdarî nêkiro beno. Çirê çi, çîk bê goşdarî kerdiş. Bê merdim dîqet nêkiro, bê dîqet, bê goşdarî çirê mem bander beno. Ay ra merdim dîqet gere bikiro. Mem gere goşdarî bikiro. Ya Rabbî goşî mi hak. Ya Rabbî çimî mi hak ez heqîqet bînî. Ya Rabbî goşî mi hak ez heqîqet beşnawî. Çikî merdim estî goşî nêesto lakîn kerr o. Çikî nîşino goş anî. Homay Teala va çikî merdim estî çimî nêesto. Lakîn çik nêvîneno. Çira çima ay nêdî wexto ma camî de bî? Tarî bi, çimî ma bî lakîn ma çik nêdî. Çira? Nûr çinî bi. E wextî nûr çinî bi, hezar rey wa çimî tu bibo. Çi vînên? Wextî merdim çî kerr bi, hezar çî biqero, çi qere keno? Ina ay ra gerek merdim wextî şi camîya, şi îbadet, gerek ewela va ya Rabbî ti îman bidî mi. Ti îman berdî qelbî mi. Ez ew îman, bawerî bi ti, bawerî peyxamberî tu, ti qelbî xwu de bîn. Amîn. Ez bi ay pê bawer bibî peyxamber bikî. Ya Rabbî ti goşî mi hak ez heqîqet beşnaw. Amîn. Ya Rabbî çimî mi hak ez heqîqet bînî. Amîn. Ya Rabbî meke ew kerr ku heqîqet nêeşnaweno. Amîn. Ya Rabbî meke ew kor heqîqet nêvîneno. Amîn. Ya Rabbî ti min kor. Bi rizê û bi vatişê Homê ay ra, xeyrê Homê çoy ra nîyaz, dua nîkên. Homê ra wazenî. Benda Homê danê, Homê ra îbadet kên, bi xeyrê Homê çoy ra îbadet nîkên. Bi xeyrê Homê Teala çoy ra rindî, selametî nêwazenî we umîd nêkenî, we bawerî bi xeyrê Homê bi çoy çin. Allah! Yo jî îbadirrehmanê Homay Teala nefsêk heram kerdo. Ay nefs nêkişên tecawizî, ay nefs nêkên destî xwu dergî, ay nefs nêkên çira, Homay Teala qetlî nefsêk heram bikiro, nêbenî qatilê a nefs. إلا بالحق, meger şerîet emir bikiro bi kiştişî ew merdim, bi sebeb caarişî emrê Homê yî di cîhad keno, kişeno, çira bi emrê Homê yo. Bi xeyr bi emrê Homê destî xwu dergî heyatî çoy nêkeno. Çoy ra herb, şer û qewxa nîkeno. ولا يزنون, zina jî nîkeno. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Kam o? Ew bi xeyrê Homê venda yew bîn bido. Îtaê xeyrê Homê bikiro. Xeyrê Homê ra biterso, Homê ra nêterso. Îtaê xeyrê Homê bikiro, îtaê Homê nêkiro. Emrê xeyrê Homê, emrê Homê ser ra bîro. Tabê ewamirê Homê nîbû, tabê ewamirê xeyrê Homê bibû. Şerîetê xwu de tatbîq nîkiro, qewanînê xeyrê Homê xwu de tatbîq bikiro. Ino merdim, o zina bi, yan jî nefsêkî bikişo, qatil bo, weya zina bikiro, in merdim kono gunêkî zaf pîl. Yanî ên hîrî fiil zaf guneyên pîl o. Kono yo gunêkî zaf pîl. يضاعف له العذاب يوم القيامة. Di qiyamet ezab zaf qat qat beno. ويخلد فيه مهانا. Ebedî rezîl riswa tedi maneno. Eger şirk bo, ebedî cehennem di maneno. Xeyrê Homê rê îbadet bikiro, xeyrê Homê rê taa bikiro, ene ebedî cehennem di maneno. Wexto nefs xeyrê heq bikişo, wi zî zemanêkî zaf tedi maneno. Ê zina anî tedi maneno. Ebedî nîyo, zemanêkî zaf, zaf dewam keno. Hezêkî devin ma bibo la, derdîni bivêro. Bi qasî yanî yo çîk esto. Allah! Mîsalêk esto. Allah, Allah! Yanî zaf maneno. Yo ehqabêk, kam şêro cehennem, yo ehqabêk est maneno. Yo ehqab 29.200.000 sal ser do. Eno tewqîf bi xeyr gunan. Ene ay ra muşrik bo, ebedî maneno. Xeyrî muşrik bo, bi sebeb qetil, bi sebeb zina, eger şêro cehennem, en hindîkî 29.200.000 ser tedi maneno. Bi xeyr ezabî zina, bi xeyr ezabî qetil, çira tewqîf o. Senî inka mehkeman de tewqîfî merdiman 31 ro, yo aşmêkî tewqîfî est. Bila sual cewab, banê ya cezayî bibo, cezayî ra hesibnêne. Eno ay ra cehennem jî kam şêro cehennem, mutleqa la Quran vano, لابثين فيها أحقابا. Tede yo ehqabêkî manên, zaf ehqab manên. Ino çiqa ehqab biban, her ehqabêkî 29.200.000 ser. Her ehqabêkî bi ew qeder. Eger 10 ehqab, 20 ehqab, 100 ehqab, çiqa biman, tedi maneno. Lakin muşrik ebedî bi ehqab, ehqab tedi maneno. Lakin qatil ebedî nîyo, zinakar ebedî nîyo. Lakin cezayîn di qiyamet di qat bi. Di cehennem de rezîl riswa bi. Îlla, îlla yo ferqêk esto. Yo rehmetêk esto. من تاب, kam tewbe, şirk ra tewbe bikir. Vengî mi yeno şima? Şino. Veng yeno şima? Yen. Îlla en yo ferqêk est. Merdimo Homê ra şirîkan virazo. Şirkî xwu ra tewbe bikir. Tewhîdê Homê bikir. Ew merdimo hesebel beşerîye bîyo qatil. Aqde fiilî qetil ra tewbe bikir. Bi hesebel beşerîye zina kerdo. Ve ew zinayê xwu di pêşman bibo, tewbe bikir. وعمل عملا صالحا. Ve amene, îman bi cezê şirk biyaro. Îman bi cezê gunê qetil biyaro. Îman bi cezê qetil, fiilî zina biyaro. Bizano eno guno. Bawerî pê bibo. Badê hinin bawerî Homê ra biterso. Bi sebeb em tersê Homê, bi sebeb tersê ezab, şirk ra tewbe bikir. Qetil ra tewbe bikir. Zina ra tewbe bikiro. Agêro îtaê Homê. وعمل عملا صالحا. Eger emelî salih bikiro. Yanî limaj xwu bikiro. Zekatî xwu bido. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Homay Teala ew seyyiatîn, gunanî tebdîl bi hesenatan, bi xeyran keno. Bi îbadet keno, bi îtaê xwu keno. Bi îtaê pêxemberî xwu keno. Ci rê îtaê xwu nesîb miyeser keno. Panc wext edê limaj ci rê nesîb keno. Pîya sinnetan rewatibanî, pîya tesbîhan daîmî ci rê limaj miyeser keno. Daîmî ci rê dayîşî zekat miyeser keno. Guretişî rojê ci rê miyeser keno. Şayîş hec, hin çikanî miyeser keno. Bi ini emelî salih gunanî af keno, tewbeyê qebul keno. Çira? وكان الله غفورا رحيما. Kam bena şekil tewbe bikir, Homa yî rê xefûr, guneyî xefirneno, cezayî ef keno, rehîmen rehmê xwu ci keno, daxilî cennet keno, nîmetî cennet ci rê îhsan keno. Vano, "ومن تاب", kami tewbe bikir, "وعمل صالحا", badê tewbe emelî salih bikir. "فإنه يتوب إلى الله متابا." Bêşek ew merdim bi heqîn tewbe kerdo. Bi heqîn agêro îtaê Homê. Bi heqîn terkî bi emrê Homê kerdo. Çira? Badê tewbê xwu emelî salih keno. Eger tewbe bikiro, badê tewbe emelî salih çinî bo, Ci ra emelî salih sadir nîbo, tewbeyê ci ra qebul nîya. Lakin kamo tewbe bikiro, yanî terkî gunan tewbe o, terkî bi emrê Homê keno. Pêşman beno, wareyke mi bê emrê Homê nêkerdim. Ew pêşmanî, huzn bêro qelbî, di qelbî di virazîyo. Wareyke mi bê emrê Homê nêkerdim. Wareyke mi bi gunê îsyanî nêkerdim. Mehzun beno qelbî. Huzn ci rê virazîyeno. Pêşmanî virazîyeno. Eno badê pêşmanî, mesela qerar dano ez hinî ena fiil ra dûra, eno fiil hinî mi ra koto, eno gune ez hinî nîkena. Eno o qerar wextê da, eno tewbe o. Eno badê tewbe emelî salih bikiro. Di îtaê Homê de dewam bikiro, tewbeyê raşt o. Heqîqeten yi tewbe kerdo. Agêro îtaê Homê, Homay Teala jî kami bena şay tewbe bikiro, guneyê ef keno. Rehmetî xwu ci rê îhsan keno, daxilî cennet keno. Vano, eka tewbe o, Homay Teala wextî ef kerd, lakin huqûq îbad ef nêbeno. Heqî însanan. Çunke heqî însan o. Homay Teala heqî xwu ci rê ef keno. Birizê û bivatî jî Homê ayra, xeyrê Homê çoy ra nîyaz, dua nîkin. Homê ra wazenî. Benda Homê danî, Homê rê îbadet kên, bi xeyrê Homê çoy rê îbadet nîkin. Bi xeyrê Homê Teala çoy ra rindî, selametî nêwazenî we umîd nêkenî. We bawerî bi xeyrê Homê bi çoy çin. Allah! Yo jî îbadirrehmanê Homay Teala nefsêk heram kerdo. Ay nefs nêkişên tecawizî, ay nefs nêkên destê xwu dergî, ay nefs nêkên, çira? Homay Teala qetlî nefsêk heram bikiro, nêbenî qatilê a nefs. إلا بالحق, meger şerîet emir bikiro bi kiştişî ew merdim, bi sebeb caarişî emrê Homê yî di cihad keno, kişeno, çira bi emrê Homê, bi xeyr bi emrê Homê. Destî xwu dergî heyatî çoy nîkeno. Çoy rê herb, şer û qewxa nîkeno. ولا يزنون, zina jî nîkeno. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Kam o? Ew bi xeyrê Homê venda yew bîn bido. Îtaê xeyrê Homê bikiro. Xeyrê Homê ra biterso, Homê ra nêterso. Îtaê xeyrê Homê bikiro, îtaê Homê nêkiro. Emrê xeyrê Homê, emrê Homê ser ra bîro. Tabê ewamirê Homê nîbo, tabê ewamirê xeyrê Homê bibo. Şerîetê xwu de tatbîq nêkiro, qewanînê xeyrê Homê xwu de tatbîq bikiro. Ino merdim, o zina bi, yan jî nefsêk bikişo, qatil bo. Weya zina bikiro. In merdim kono guneyêk zaf pîl. Yanî, ên hêrî fiil zaf guneyên pîl o. Konî yew guneyêk zaf pîl. يضاعف له العذاب يوم القيامة. Di qiyamet ezab zaf qat qat beno. ويخلد فيه مهانا. Ebedî rezîl rûswa tedi maneno. Eger şirk bo, ebedî cehennem di maneno. Xeyrê Homê rê îbadet bikiro, xeyrê Homê rê taa bikiro, ene ebedî cehennem de maneno. Wexto nefs xeyrê heq bikişo, wî zemanêk zaf tede maneno. Zina ancî tede maneno, ebedî nîyo. Zemanêk zaf, zaf dewam keno. Hezê ke devin ma bibo la, derdîni bivêro. Bi qasîyen en yo çîk esto. Allah! Mîsalêk esto. Allah, Allah! Yanî zaf maneno. Yo ehqabêk kî kam şêro cehennem, yo ehqabêk kî est maneno. Yo ehqab 29 milyon 200 hezar sal, ser. Eno tewqîf bi xeyr gunan. Ene ay ra, muşrik bo ebedî maneno. Xeyrî muşrik bo, bi sebeb qetil, bi sebeb zina, eger şêro cehennem, en hindîkî 29 milyon 200 hezar ser tedi maneno. Bi xeyr ezabî zina, bi xeyr ezabî qetil, çira tewqîf o. Senî inka mehkeman de tewqîfî merdiman 31 ro, yo aşmêke tewqîfî est. Bila sual cewab. Banê eger cezeyî bibo, cezeyî ra hesibnenê. Eno ay ra, cehennem jî kam şêro cehennem, mutleqa la Quran vano, لابثين فيها أحقابا. Tede yo ehqabêk kî manê, zaf ehqab manê. Ene o çiqa ehqab biban, her ehqabêk kî 29 milyon 200 hezar ser. Her ehqabêk kî bi o qeder. Eger 10 ehqab, 20 ehqab, 100 ehqab, çiqa biman, tede maneno. Lakin muşrik ebedî bi ehqab, ehqab tede maneno. Lakin qatil ebedî nîyo, zinakar ebedî nîyo. Lakin cezeyîn di qîyamet di qat bi. Di cehennem di rezîl riswa bi. إلا, yo ferqêk esto. Yo rehmetêk esto. من تاب, kam tewbe, şirk ra tewbe bikir. Vengê mi yeno şima? Şino. Veng yeno şima? Yen. إلا yanî yo ferqêk est. Merdimo Homê ra şirîkan virazo. Şirkî xwu ra tewbe bikir. Tewhîdê Homê bikir. Ew merdimo hesebê beşerîye bîyo qatil. Aqde fiilî qetil ra tewbe bikir. Bi hesebê beşerîye zina kerdo. Ve ew zinayê xwu pêşman bibo, tewbe bikir. وعمل عملا صالحا. وآمن, îman bi cezê şirk biyaro. Îman bi cezê gunê qetil biyaro. Îman bi cezê qetil, fiilî zina biyaro. Bizano eno guno. Bawerî pê bibo. Badê hinin bawerî Homê ra biterso. Bi sebeb tersê Homê, bi sebeb tersê ezab, şirk ra tewbe bikir. Qetil ra tewbe bikir. Zina ra tewbe bikiro. Agêro îtaê Homê. وعمل عملا صالحا. Eger emelî salih bikiro. Yanî limaj xwu bikiro. Zekatî xwu bido. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Homay Teala ew seyyiatîn, gunanî tebdîl bi hesenatan, bi xeyran keno. Bi îbadet keno, bi îtaê xwu keno. Bi îtaê peyxamberî xwu keno. Ci rê îtaê xwu nesîb miyeser keno. Panc wext edê limaj ci rê nesîb keno. Pîya sunnetan rewatibanî, pîya tesbîhan daîmî ci rê limaj miyeser keno. Daîmî ci rê dayîşî zekat miyeser keno. Guretişî rojê ci rê miyeser keno. Şîyayîş hec çikanî miyeser keno. Bi enî emelî salih gunanî af keno. Tewbeyê qebul keno. Çira? وكان الله غفورا رحيما. Kam bena şekil tewbe bikir, Homa yir gafûr, guneyî xefirneno, cezeyî af keno. Rehîmen rehmê xwu ci keno. Daxilî cennet keno, nîmetî cennet ci rê îhsan keno. Vano, ومن تاب. Kami tewbe bikir. وعمل صالحا. Badê tewbe emelî salih bikir. فإنه يتوب إلى الله متابا. Bêşek ew merdim bi heqîn tewbe kerdo. Bi heqîn agêro îtaê Homê. Bi heqîn terkî bêemrê Homê kerdo. Çira? Badê tewbê xwu emelî salih keno. Eger tewbe bikiro, badê tewbe emelî salih çinî bo, ci ra emelî salih sadir nîbo, tewbeyê ci ra qebul nîya. Lakin kami tewbe bikiro, yanî terkî gunan tewbe o. Terkî bêemrê Homê keno. Pêşman beno, werayê ke mi bêemrê Homê nêkerdim. Ew pêşmanî huzn bêro qelbî, di qelbî di virazîyo. Werayê ke mi bêemrê Homê nêkerdim. Werayê ke mi bi gunê îsyanî nêkerdim. Mahzun beno qelbî. Huzn ci rê virazîyeno. Pêşmanî virazîyeno. Eno badê ene pêşmanî, mesela qerar dano ez hinî ina fiil ra bira, ino fiil hinî mi ra koto, ino gune ez hin nîkena. Ino o qerar wexto da, ino tewbe o. Ino badê tewbe emel salih bikiro, di îtaê Homê de dewam bikiro, tewbe raşt o. Heqîqeten yi tewbe kerdo. Agêro îtaê Homê, Homay Teala jî kami bena şay tewbe bikiro, guneyê ef keno. Rehmetî xo ci rê îhsan keno, daxilî cennet keno. Vano, eka tewbe, tewbe aw, Homay Teala wextî yewê ef kerd, lakin huquqê îbad ef nêbeno, heqê însanan. Çunke ew heqê însan o, Homay Teala heqê xo ci rê ef keno.